Mynta ka 8 tarik u Naiwieng 2022, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la plie ïa ka Siju C&RD Block ha South Garo Hills, hadien phew snem ba la angnud ki paidbah katei ka thaiñ. Haba kren ha kane ka jingplie, u Conrad u la ong ba kane ka dei ka jingai burom ïa u Myntri Rangbah barim ka jylla, u Captain Williamson A Sangma. U la ong ba hapdeng kine ki 50 snem ba la ïaid lynti ka jylla, la don shibun ki jingjop, bad dang don ruh shibun bah kiba hap ban jop. Songni pilak angni ka·sara. Chingni angin, indiba ia program mangchako ba ia series of programko chinga dakna, anga a·bachengonin, anga Sijuoni iako a·bachengatemung, Sijuna chinga blockko ochengen, ine anga a·bachengonin MLAnaba anga ku·chakaha, uni gimin anga namen kusi ong·a. Mijao 25 tariko chinga re·bana chanchiachim, indiba na·simang sakantian ma·sia, dingtang dingtang weatherrang namjani a·sel, chinga ua somoio ua programko ong·atna man·jaha. Indiba dingtangmancha anga Nokgipa Isolko changsatai anga mittela, kusi ong·a, maina da·al chingna ia nambegipa salrangko Bia chingna on·aha, aro ia namen long pending demand ba long pending issueko da·alo an·ching chu·sokatna man·ani gimin anga namen kusi ong·a, aro changsatai na·simang sakantikon ia programona re·bae, ia programo bakko ra·anina, anga na·simang sakantiko changsatai anga gisik ka·tong gimikchi anga mittela, aro an·chingni pilak MLA aro leaderrangkoba ia programo bakko ra·anina anga namen kusi ong·a, aro MLArangkoba anga dingtangmancha anga mittela, ska.